Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Олна Хуралын долдгч дуудврин суңһврар депутатнр болсн әмтн түрүн документан авв. Удл уга давх негдгч сессьт эдн депутатнрин мандат авхмн. Дәкәд болхла Хальмгин парламентин шин ахлач шүүҗ авхмн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Региона һардач цуг депутатнриг йөрәв. Шин Хуралд эврә тоолврта, үүлдвртә улс орв. Эврә суңһачнрин даалһвр күцәх тадн ик дааврта улс болҗанат. Хурал әмтнд өөрхн болх зөвтә. Әмтнлә ил күүндвр кеҗ, правительствла, муниципалитетла хамцу үүлдвр давулҗ, парламентин көдлмшиг чинртә кех кергтә. Дәкәд болхла региона һардач депутатнрт эврә давулсн көдлмшин туст суңһачнрт ил тооца кех зөвтә гиҗ темдглв. Элстд олн әмтн хурдг һазрт диверсионн-террористическ акт сөрхин төлә шишлң тактическ сурһуль давв. Эн керг давулхин йовудт техник, региона УФСБ-н, МВД-н, Росгвардин, МЧС-ин, УФСИН-а, Мөшклһнә комитетин, ФСО-н болн УФССП-н цергчнр орлцв. Домгар нег баг «Җуңһар» мөстә цутхлң эзлсмн. Үлмәд орсн улс Элстин эгл иргнмүд. Тиигәд контртеррористическ операц амр биш болҗ, чидл, эв-арһс негдүлхиг некв гиҗ оперативн штаб зәңглв. Керг-үүлдврин йовудар иргнмүдин эрүл-мендд болн әмд ик харш күргҗәх бәәдлин учрар кесг керг-үүлдврмүд давулх шиидвр авгдв. Тер дунд бәрәнд бәәх бәәрниг дәврҗ сулдх шиидвр авгдв. Олн структурмудын хамцу давулсн үүлдврин ашт бәәрн бәрсн улс бәргдв. Давулсн сурһуль субъектмуд антитеррористическ үүлдврт белн бәәхиг, дәкәд болхла ямаран чигн йос эвдсн йовдл законла харһхиг үзүлв. Яшкуль поселкт капитальн ясвр төгссн хөөн һурвн олн давхрта гермүдиг комисс авв. Энд бәәх улсин темдглсәр, урднь герин ора хуучн болад нордг бәәсмн. Хур орсн кемд Яшкулин әмтн эн төрлә оньдин харһҗ йовсмн. Ода болхла региона капитальн ясврин зураһар олн давхрта гермүдин ора сәәнәр ясгдв. Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министерствин темдглсәр, таңһчд ут тоодан гермүдин оран капитальн ясвр эн җил зурһан әмтн бәәдг һазрар 19 олн давхрта гермүдт давҗана. Дәкәд болхла министерствд темдглсәр, региона зураһин черүд герин эздүдин капитальн ясврт орулсн мөңгнәс, олн давхрта гер эдлврт орсн җиләс, сүл капитальн ясвр кесн цагас болн хуучрсн бәәдләс тогтна. Өлг-эдин алвна системин һол әңг болҗ, алвна һол көдлмш күцәхд дөң болна. Дәкәд болхла иим алвн региона болн бәәрн девсңгин хазна ору болна. Хазна 20 процентнь өлг-эдин алвнас тогтна гиҗ РИА Калмыкиян барин церглтд федеральн алвна церглтин региона залтын көдләчнр темдглв. Амур-Сананын нертә келн-улсин дегтрин саңд нүднә харан му иргнмүдин төлә мобильн медрлин курс давв. Энүнә төлә смартфонд шишлң зура углгдна. Болв нүдәрн сәәнәр үздг уга улст гаджет олзлхин төлә шишлң сурһуль дасх кергтә. Ямаран нег медрл, дууһар өгсн докъя зааҗах тоот шишлң дасҗ авх кергтә. Нүднә харан тату улсин мобильн эрдмин тренер Алдар Мушаевин нилчәр иим арһ Хальмгин иргнмүдт бас бәәнә. Һаха сарин 1 шинәс авн ясна чемгнә донормудын Цугәрәсән марафон эклв. Акц үкр сарин 10 күртл давхмн. Эн цагин йовудт 72 балһсдар биоматериал хураҗ авлһна ик өргн керг-үүлдврмүд давхмн. Тер дунд Элст балһснд. Эн акцин йовудт ясна чемгнә федеральн реестрт орхин төлә Хальмг Таңһчин цусна цутхлңгур ирх кергтә. Цусиг шишлң аппаратур авхмн. Эрдмчнрин темдглсәр, эн үүлдвр келһүлсн донорт әәмшг уга. Хальмгин баһчудын кергәр үүлддг агентствин һардач Камиль Маркеев җисәнә нүүрләчнрин шунмһа орлцачнрла «Классные встречи» төсвин йовудт харһв. Дорас өсч йовх үйнрлә давсн күүндврин йовудт өдгә цагт бичкдүдт болн баһчудт ик оньг тусхагдҗана гиҗ Маркеев темдглв. Энүнд ик оньг төрскнч сурһмҗд күрггдҗәнә. Дәкәд болхла күүндврин йовудт агентствин һардач сурһульчнрт болн оютнрт өрк-бүлин чинрин, тууҗин болн төрскн һазрин сойлын тускар келв. Шин республикудас ирсн үй наста кикбоксермудын белдвр төгсв. Хойр долан хонгудын эргцд 18 спортсменмуд «Ойрат-Аренад» хальмг спортсменмудла хамдан белдврт орлцхав. Эднә төлә спортын болн сойлын соньн зура белдгдсмн. Кикбоксермуд өдр болһн белдвр күцәҗ, тренажерн залд черүдәр спарринг давулсмн. Хәрхин өмн ДНР-ин, ЛНР-ин, Херсонск болн Запорожск областьмудын бичкдүд Хальмгт давулсн цагин туск тоолврмударн хувалцв. Элстин Казанск кафедральн чонҗур һаха сарин 24-лә Цугәрәсән «Диилврин мөргүлин» акцин йовудт Хальмгин хотл балһсур әрүн Георгий Победоносцин чинрлһ ирхмн. Православн улсин әрүн шүтәнд цуг улс һаха сарин 24-лә ирҗ мөргҗ чадҗана. Һаха сарин 25-ла Диилврин паркт 10 часла «Под знаменем Георгия Победоносца» митинг-концерт болхмн. Эн концерт болсн һазрур әрүн сав авч ирхмн. Хөөннь 14 часла Сарпан, Баһ Дөрвдә, Октябрьск районын сүзгчнрин орлцата мөргүл Сарпан района Садовое селәнә чонҗд давхмн. Әрүн Георгий Әрәсән цергчнрин сәкүсн гиҗ тоолгдна. Онц цергә ачлврар Георгиевск кирсәр Хальмгин кесг зөргтә харсачнр ачлгдсмн. Георгиевск тасм Төрскндән нерәдсн дурна болн Төрскән босхҗ харсхин темдг гиҗ тоолгдна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһцхай.